ሰኑ ዕላም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና ሰላመ ከዲብ ቀድም ናይላ ሳዐት ለአኽባር ቀድምኩም። ከእት ሰልፍ ለዐባይ አርእስ ለአኽባር። ዲብ እቅሊም ምግብ ሰርገል ሸትል እብ ፊራር ዐማር ደረሰ። መድረሰት ትጃረት ደንደን ደረሰሃ አድሐረት። ወራታት ኤርትሪን ዲብ ካርጅ ልተላለ ሀላ። ዲብ ፓኪስታን ዝያረት ረኢስ አፍጋኒስታን ገብአት። ግብለት ኮርያ እግል አሜሪካ ተሐዝራ። ሕልፍ ኔቶ ህድግ ውዘራእ ድፋዕ ወደ ሀላ። ዲብ እቅሊም ምግብ ምን ሰነት 1974 እስክ ሰነት 2017 ፊራር ዐማር ደረሰ። ምነ ለትሸተለ ዝያድ 11 ሚልዮን ሸትል ለ85 ምን ምእት ክምሰል በቅላ ዲብ ፈረዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ መስኡል ፊራር ዐማር መምህር አብርሃም በርሀ ሐበረ። እብ መናሰበት እንባተት ፊራር ዐማር ደረሰ ምስል ኤሪና ዲባ ለወደያ መቃበለት፣ መምህር አብርሃም ዮም ዓመት ዲብ ዮም 2 ዩልዮ ለተአነበት ፊራሮ ሐደ 10 አልፍ ደረሰ መዳርስ ካልኣይ ደረጀት እቅሊም ምግብ ምስል ዝያድ 400 ሜርሐቶም እግል ሻርኮ ክምሰልቶም ሸርሐ። ሰዕ ወሰለስ ምእታይት ናይላ እግለ ልትሰርገል ኢቱን ለሀላ በርናምጅ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ መምህር አብርሃም፣ ደረሰ ዲብ እስክ 31 ኦገስት ሐደ ዎሮት ወርሕ ዲብ 69 መራክዝ ለወዱ ወራታት ዝያድ 400 አልፍ ሸትል እግል ልትሸተል ክምሰልቱ ሐበረ። እግል እለ ፊራሮ መዳሊት ምን ወርሕ ማርስ ክምሰል አንበተት እንደ ሐበረ ሄን፣ ደረሰ እምበላ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለሰርጉሉ ሽቅል ዲብ ደሐን ትራፊክ፣ መታብዐት ደራይብ፣ ተለብዝዮን፣ መአሳት ዓፍየት፣ ደረሰ መዳርስ ፈንየት ህዬ ዲብ አስነዮት ከነባት እግል ልክደሞ ክምሰልቶም አብርሃም። መምህር አብርሃም እት ደንጎባ ደረሰ ሀደፍ ለፊራሮ እብ ዋጅብ እንደ ፈሀመው፣ እብ ሕቡር ለሀላ መዳሊቶም እግል ለአትሞ፣ ሸዐብ ሄኒ እግል ልትዓወን ምስሎም ትፋና። ዲብ ዮም ዓመት ፊራሮ ዐማር ደረሰ እብ ደረጀት ወጠን ዝያድ ዎሮት ሚልዮን ሸትል እግል ልትሸተል በርናምጅ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እት መዲነት አስመረ ለህሌት መድረሰት ትጃረት ደንደን፣ ክልኤ ሰነት ለአድረሰቶም 333 አንሳት ለብቶም፣ 462 ደረሳይ፣ ዮም 27 ዩንዮ እብ ሸሃደት አድሐረት። ለዳሕረው ምን ለትፈናተ አቃሊም ለመጸው ዲብ ገብኦ መጃላት አግቡይ ጽብጠት ሕሳብ፣ ዕልም ሴክረታሪ እዳረት ትጃረት ወዕልም መክተባት እቡ ዳሕረው። መስኡል መድረሰት ትጃረት ደንደን አሰይድ ሀብተ ገርግሽ ቴድሮስ እተ ለአስመዐ ከሊማት፣ ለዐበ ርዝቅ ዐድነ መቅደረት አዳም ሰበት ቱ፣ እትሊ ርዝቅ እሊ ለትገብእ ክስአት ረአስ ማል ክልኦት መክሰብ ሰበት በ፣ ተጃርብ ድወል እንደ ዘክራ ተውዲሕ ፋይ ሐቆላ ሀባ፣ እሎም እብ ፍዕል ወነዘር መህነት እንደ ከስበው ልዳሕረ ለህለው ሸባባት ተአምርተ ናይ ሕኩመት ኤርትርያ ዲብ ጠወሮት መቅደሮት አዳም ትወድዩ ለህሌት ክስአት ረአስ ማል ክምሰልቱ አብርሃም። እት ውዛረት ተዕሊም መስኡል ፈርዕ መታብዐት አከዶት በቃዐት አሰይድ መዓሾ ገብረትንሳኤ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ እግል አከዶት ዐመልየት ደረሰ ወአድረሶት በቃዐት ገብእ ለሀላ በርናምጅ እንደ ዘክረት፣ ለዳሕረው እብ ምህነቶም እብ መትሰባል ሸዐብ እግል ልክደሞ ክምሰል ልትጸአው ትሸርሐ። ዲበ መናሰበት ምን ክለ መጃል ፍገሪት ሰኔት ለሰጀለው ደረሰ ወሙደርሲን ፈዳብያም ወዲብ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት ለቀደመው ልጃን ዋልዴን መዳልየት ወሸሃደት ተሄበው። መድረሰት ትጃረት ደንደን ዮም ዓመት እግል 17ይት ኢነተ ተአድሕር ህሌት። ኤርትሪን ስካን ኢጣልያ፣ አውስትራልያ ወኒው ዚላንድ እተ ክምሰልሁመ፣ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ወራታት ዲፕሎማስየት ገቢል ሰርገለው። መመቅርሐት ኤርትሪን መትነዛም ዲብ ኢጣልያ በህለት ጃልያት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እተ ክምሰልሁመ፣ አንሳት ወልጃን ለወድያሁ ዲፕሎማስየት ናይ ሰርሰነት ሽቅሎም ጌመመው። ሰፊር ኤርትርያ ዲብ ኢጣልያ ሰይድ ፍስሐጽየን ጴጥሮስ፣ ሐድረት ሓለት እበ ከስስ ዲበ ለሀበዩ ተውዲሕ፣ ብእት ለህሌት መርሐለት ሐዳስ ፍገሪት ስሙድ ወመትሰባል ሸዐብ ወሕኩመት ኤርትርያ ክምሰልተ እንደ ሐበረ፣ እግል ሕፍዘት ወአደቀቦት እበ ለትወቀለት እግል ልትከደም ክምሰል ለአትሐዘ ሸርሐ። እት ደንጎበ ሙሽተርከት መዳላዮም እግል ፈዓልየት መርሐለት ለተአረፍዖም ተ መስኡልየት ወሰርገል በርናምጅ ዐማር አከደው። ልክነ ዲብ እንቱ፣ እግል ኤርትርዪን ስካን መዳይን ሲድኒ ወአድላይድ ዲበ ለገብአ ሰሚናራት ቆንስል ዓም ኤርትርያ ዲበ አውስትራልያ ወኒው ዚላንድ አሰይድ መሓሪ ተኸስተ፣ አውለውያት በርናምጅ ዐማር እትለ መርሐለት ሐዳስ እንደ ሐበረ፣ አህምየት መስኩበት ወሰላም ወድዋርነ ወመንጠቀትነ ሸርሐ። አብ ጀህት ብዕደት፣ ሰፊር ኤርትርያ ዲበ ግብለት ሱዳን አሰይድ ዮሃንስ ተክለሚካኤል ዲብ ዮም 22 ዩንዮ፣ እግል ኤርትርዪን ስካን እቅሊም አዊል ኦሮት ከእብ መትነዛሙ ዲበ ለወደዩ እጅትማዕ፣ መቅደረቶም ወአምሮም ዲብ በርናምጅ ዐማር እግል ለአውዕሎ፣ ዲበ ፈዛዐት ለአተንከበት መትነዛም እግል ለአተርዶ አትፋቀዳ። ሰፊር ዮሃንስ እምበል እሊ፣ ምስል ሓክም እቅሊም አዊል ወብዕዳም ሀይአት ለእቅሊም ዲብ ዕላቀት ክልኤ ለጀሃት ወአህምየት ተጠወሮታ ክምሰል ሀድገው ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እተ ሙዴርየት ሐጋት እግል አብድዮት ቅዌት ለተሀየበ ከደማት ምህሮ እግል ዐባዪ ወበክት ተዕሊም ለሐልፈዮም አጀኒት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ተሐበረ። ምሽርፍ ምህሮ እግል ዐባዪ ዲበ ሙዴርየት መምህር ገብረ እግዚኣብሔር ብርሃኔ ፈድላ ገብአ ትፋዝዖት ወመትከምካም ደገጊት መሻረከት መስኡሊን እዳረት ደዋዬሕ ወሙዴርያት ለበርናምጅ ሰኒ ልትሰርገል ክምሰል ሀላ አብርሃም። ዮም ዓመት 516 አንሳት ዲብ 15 መራክዝ አስክ ሳልሳይት ሰነት ደረሰ ክምሰል ህለያ እንደ ሐበረ፣ መጥመጦር ለምህሮ እግል ዐባዪ በክት ተዕሊም ለሐልፈዮም 382 አንሳት 762 ጅና ዲብ መራክዝ ኢዳምር ሐሺሻይ ሺተል እበ በርናምጅ ዐረዮት ደርሶ ክምሰል ህለው ተሸርሐ። ሙሽተረከት ምህሮ እግል ዐባዪ ዲብ ለሀበዮ ረአይ፣ እብ ሰበብ ረዕዮ ኢመትከምካም ደገጊት ወመሻክል እጅትማዕየት ምን ዐግሎ ተዕሊም ራይማት ምንማ ጸንሐያ፣ በረክበያሁ በክት ሰኒ ገይሰ ክምሰል ህለያ አፍሀመያ። መምህር ገብረ እግዚኣብሔር ብርሃን ደንጎባ፣ ፊራሮ አብድዮት ቅዌት እግል ውላድ ተብዕንመ ፍትሕት ክምሰልተ እንደ ሐበረ፣ ለዐላ መሻክል ሐል እግል ልርከብ እበ ለገብአ ሀለ ጅህድ፣ ክልኤ መድረሰት ሐዳይስ ክሱታት ክምሰል ህለያ አትአመረ። ሸቃለ ሀይአት ሚነት ባጽዕ ዲብ ዮም 26 ዩንዮ ዲበ ለወደው ህድግ ስስ ዓይላት ሹሀዳእ እግል ልርፍዖ መስኡልየት ራፍዓም ህለው። መመቅረሐይ ሽቁል ሀይአት ሚናት ኤርትርያ ሰይድ ዳዊት መንግስትኣብ ዲበ ለአስመዐ ከሊመት፣ ለዘተን አዳውር ለህሌና ሰላም ወሕርየት ፈድላ ሹሀዳእና ለትረከበት ክምሰልተ እንደ ሐበራ፣ ሸቃለ ሚነት ባጽዕ ለነስአወ መባደረት እንደ ሐመደ ለዓይላት ሹሀዳእ ክም ክሎም ሸቃላ ናይለ መአሰት ዲበ ሚነት እብልሃ ክድመት ዓፍየት እግል ልትሀየቦ ክምሰልቶም ሸርሐ። ለዓይላት ሹሀዳእ ዲበ ለሀበው ረአይ ሸቃላ ሀይአት ሚነት ባጽዕ ለነስአወ መባደረት ተአምርተ ሰዋልፍ ሸሪፍ ሸዕብ ኤርትርያ ክምሰልተ እንደ ሸርሐው ሐምዴሆም ቀደመው። እት ሙዴርየት ደቅምሐሬ ስካን እዳረት ደዋዬሕ ሀዳኡ እግል 33 ዓይላት ሹሀዳእ 18150 ነቅፈ፣ ስካን እዳረት ደዋዬሕ ማይ ወርቅ ህዬ እግል 15 ዓይላት ሹሀዳእ 12500 ነቅፈ ሰዳይት ሀበው። እምበል እሊ፣ ዲብ ሙዴርየት ሸዐብ ወእዳረት ሰሳሕ ናይ 52 ዓይላት ሹሀዳእ፣ ስካን ደገጊት እንዳ ደቆ፣ ዝባን ሰራው ወጉራዕ 39 ዓይላት ሹሀዳእ፣ ማይ ዕዳጋ ናይ 32 ዓይላት ሹሀዳእ ግራህ ክምሰል ሐርሰው ወአብያቶም ክምሰል አስነው ወኪል ኤሪን ሐበራ። ዲበ ሙዴርየት ለጎ ዐንሰባ ስካን ደቂ ሸሓይ እግል ስዕ ዓይላት ሹሀዳእ 9000 ነቅፋ፣ ስካን ዐዲ ነአምን እግል 12 ዓይላት ሹሀዳእ 6000 ነቅፋ፣ ስካን ደብረ ዐዲ ሐንሴ እግል ሰለስ ዓይላት ሹሀዳእ 900 ነቅፋ ሰዳይት ሀበው። እብ ተውሳክ ክለን እዳራት ደዋይሕ እግል ዓይላት ሹሀዳእ እት ሐርስ ሰዳይት እግል ትግበእ እግለን በርናምጅ ፋግር ክምሰል ሀላ ምን አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ስካን መዲነት ነቅፋ እግል ዳፍዖት ጀራይም ለሰደ መሓደራት ፖሊስ ተሀየበ። ሸዕብ ትሩድ ፖሊስ ትሩድ ወልድ ለቤላ ቃይድ ፖሊስ ሙዴርየት ነቅፋ ተለንተ ሀይለ ሀብተ፣ ሕዱድ ለጸንሐት ፋም ሸዐብ ዲብ ቃኑን እግል ትዕበ ለገብአት ፋዝዖት፣ ዲብ አንቀሶት ጀራይም ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመ እንደ ሐበረ፣ ሸዐብ እግል ጀራይም በክት ምና ለሀይብ ሀመለ እግል ልትደገግ ወአምኑ እግል ለአድምን ትላካ። መስኡል ዳፍዖት ጀራይም ሰይድ ሰለሙን አብርሃ ብጀቱ፣ ጀራይም ዲበ ለዳህደረት ደረጀቱ ምን መትከረ፣ ክሉ ረእሱ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ዶር ዋልዴን ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ እግል ልትወቀል፣ ምስል ፖሊስ ለትገብእ መዓወነት ሄኒ እግል ትዕበ ትላካ። ስካነት ደንጎባ እሊ ለመስል መሓደራት አተላላይ እግል ለሀለ እግሉ እንደ አትፋቀደው፣ እብ ፍንቲት እግል ሸባባት ወደረሳ ለረከዛ ለወጅህ መሓደራት እግል ልትቀደም ትፋነው። ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዓደ። ረኢስ አፍጋኒስታን አሽረፍ ቃኒ፣ ዕላቀት ዐዱ ምስል ግዋረ ደውለት ፓኪስታን እግል አስነዮት ለአመመ ክምሰልቱ ለሸርሐዩ፣ ናይ ክል አምዕል ዝያረት ሽቁል እግል ሊዴ፣ ዲብ ዮም 27 ጁን መዲነት እስላማባድ አታ። ረኢስ ውዘራእ ኢምራን ካን ሄኒ፣ ከብተን አይረት ክምሰል ወደ እግሉ ወሳይል እዕላም ክልኢተን ለደውለት ሻርሓት ህለያ። እሊ ረኢስ አሽረፍ ቃኒ፣ ሐቆ ሰነት 2014 እግል ሳልሳይት ወቅቱ፣ ዲብ ፓኪስታን ወዱ ለሀለ ዝያረት፣ እበ ገብእ ለሀላ ናይ መዓደይ ሕዱድ ህጁማት እርሃብ፣ ፍንገ ክልኢተን ለደውለት ክሉቅ ለዐላ መትዐካራር እግል አርሀዮት ለለቀድር እትፋቃት እግል ልትበጻሕ መስኢት ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እምበል እለ፣ ዝያረት ረኢስ ቃኒ፣ ደዓም ናይለ ትበጽሐት እትፋቅየት ኤታን፣ ፈዓልየት ሰላም ወውሕደት አፍጋኒስታን ወፓኪስታን፣ ሰልፋይ ጌማም ወዐላ ግራሁ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ለእትፋቅየት ዲብ ፍዕል እግል ትወዐልየ፣ አርደት እግል ተአጥፍሕ ክምሰል ቀድር ተሐበራ። ውዛረት ካርጅየት ፓኪስታን ዲብ ለአፍገረቱ ሸርሕ፣ ሰብ መዝ ክልኢተን ለደውለት፣ ሲያስያይ፣ እቅትሳድያይ፣ ናይ ትጃረት ወአምን፣ ተዕሊም፣ መዋጀሀት ምስል ሸዐብ ሰላም ወዕሪት ለሸምል ፋይሕ ቅደይ እንደ ትናወለው ክምሰል ሀድገው ተአመራ። ሕኩማት ክልኢተን ለደውለት ዲብ አድምኖት አምን ሕዱድ ለረከዘ እትፋቃት እግል ልፈርመ መስኢት ክምሰል ገብእ ሄን እሙር ሀላ። ምስለ ድዋራት ቅርብ ለቦም መሐልልን ሲያሰት እበ ለሀበው ሸረሕ። እዳረት ዋሽንግተን ምን አስልሐት ነወዊ ሕር ላታ መንጠቀት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እግል ትትአሰስ ገብእ ለሀላ ዲፕሎማስያይ ህድግ ምን ሐዲስ እግል ለአትሐሶሰ ለቀድር ይማም እስትራቴጅየት እግል ልቅረብ መስኢት ክምሰል ገብእ፣ ውቁል በዐል ሰልጠት ዲብ ቀድየት አሜሪካ ናይ ሕኩመት ቅብለት ኮርያ ሐበራ። ለውቁል ዲፕሎማሲ ቅብለት ኮርያ ዲብ ሸርሑ፣ ረኢስ ኪም ጆንግ ኡን እግለ አትሐሶሳይ ዲፕሎማስያይ ጸገም እንደ አሸራ፣ አስክ ደነግብ ናይ እለ ግዳርና ሰነት ስቱት ለዐላ ወቅት ዲብ ቀርብ መጽእ ክምሰል ሀላ ሐቆላ ወደሐ። እዳረት ዋሽንግተን ወቅት እንደ ኤተነት እስትራቴጅየት ሐዳስ እግል ተአቅርብ፣ ዲብ ናይ ህድግ ዐግሎ እግል ተአምጽኡ መዳሊታ ክምሰል አከደት ላካ። እሊ እብ መሐጠት ተለብዝዮን ቅብለት ኮርያ ለትነሸረ ሸርሕ፣ እዳረት ዋሽንግተን እግል ህድግ ንየት ክምሰል በ ትሸርሕ ምንመ ህሌት እብ ቃብል እሊ ላኪን፣ ዐዳዋት ለቀዋቅል ምስዳራት ነስእ ክምሰል ዐለ ትሸርሐ። መሐጠት ተለብዝዮን ቅብለት ኮርያ እግል እሊ እብ አሜሪካ ገብእ ለሀላ ምስዳራት ዐዳወት ኢትወደሐ ምን ገብእ፣ በዐል ንሳል ውዛረት ካርጅየት ቅብለት ኮርያ ዲብለ አፍገረቱ ሸርሕ ላኪን፣ እዳረት ረኢስ ትራምፕ ለዲብ ረአስ ቅብለት ኮርያ ቅርሩቱ ለዐለት መነዕ እግል ተአትራይሙ ቀረሮታ፣ ዶቅሪ ኪደት ናይላ ረኢስ ኪም ወረኢስ ትራምፕ ዲብ ሲንጋፖር ዲበ ለወደው ምባሽር ለቃእ ላትበጽሐት እትፋቅየት ክምሰልታ ሻርሕ ዐላ። ዲብ ዮም 26 ወ27 ጁን ዲብ መዲነት ብራስልስ ቤልጅም ገብእ ለሀላ እጅትማዕ ውዘራእ ድፋዕ ኔቶ ናይ ሕበር ውፋቅ እግል ልብጽሖ ክምሰል ቀድሮ ተሐበረ። ሚስተር ስቶልተንበርግ ዲብ ሩስያ ቀደም 30 ሰነት ምስል አሜሪካ እግል ለአቴቱ እትፋቅየት የአንተጆት ለትቀረረ ሚሳይላት እንደ ኬደት፣ ስላሕ ሐዲስ ሸቀ ክምሰል ህሌት እንደ ተዐገበ፣ ኢደመረቱ ምን ገብእ፣ ኔቶ ረድ ፍዕላው በሊስ እግል ቲደ ክምሰል ቀድር ለአሐብር። እብ ኪደት ለእትፋቅየት እግል ሩስያ ትሸከ ለህሌት አሜሪካ፣ ዲብ ሄለል ናይ ለመጽእ ወርሕ ኦገስት ምን ለእትፋቅየት ክል ረእሰ እግል ትፍገር ክምሰል ቀድር ሐበረት። ሩስያ ብጃታ፣ አሜሪካ እብ እትፋቅየት ይትቀየደት ምን ገብእ፣ ስያደታ እግል ተአድምን፣ ሕድ ለሸበህ ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ቀድር ትምህርት ህሌት። እብለ የኒ፣ ለዲብ ሰነት 1987 ለትበጽሐት እትፋቅየት ክልኢተን ድወል እብ ተማማ እግል ትትሸጠብ አው እግል ትብጠር ክምሰል ቀድር። እብለ የኒ፣ ዲብ ጅግራ ናይ ለጠወረ አስልሐት እግል ኢልትጸመደ ክምሰል ለአፈርህ፣ መሐልል ዐስከርየት ፈርሀቶም ሸርሖ። ለእትፋቅየት ሩስያ ወአሜሪካ ምን 500 እስክ 5500 ኪሎ ሜትር ለልትሞጣዕ ሚሳይል እግል ኢልጠወውራ ለመንዕቱ። ቅዋት አምን አርጀንቲና ዲብ ብራዚል ለአመማ ክም ዐላ ለሸርሐው ዝያድ 1000 ምን ቃኑን በረ ላቱ አስልሐት ክምሰል ጸብጠው አትአመረው። ለነአይሽ ወዐባይ ለከምክም አስልሐት ምን አሜሪካ ወኤውሮጳ እንደ ትዛበው፣ እብ ሕቡዕ ሕዱድ ብዝሓት ድወል እንደ ተዐዳ፣ አርጀንቲና ሐቆላ በጽሐ አምንላ ዐድ ክምሰል ጸብጠው ተሐበራ። ለአስልሐት እግለ ልጽበጦ ዲብ ብዙሕ መዳይን አርጀንቲና እበ ለገብእ ሀለ ዐመልያት ምን ልውሕዶ 17 ሙጅሪሚን ዐደዮት አስልሐት ክምሰል ጸበጠው ለሐብረብ ተውሳክ ለአፈ። ለአስልሐት እብ አርድ ፓራጓይ አስክ ብራዚል እግለ ለዕደግ አምም ክምሰል ዐላ ልትሀደግ ሀላ። መትጸባጥላ አስልሐት እሊ ዲብ መስኩበት አምን ዶር ዐቢ ክምሰልቡ መተቅብለት ሐበረው። ለአስልሐት እግል ልትጸበጥ ዲብ አርጀንቲና ሰማን ወርሕ ለነስአ ወራታት እስትኽባራት ክምሰል ገብአት አመራ። ምን ቃኑን በረ ላቱ አስልሐት አግደ መሻቀይ ናይ ድወል አሜሪካ ወምግባይ አሜሪካ ለወድያሁ ዐደዮት ሙኸደራት ክምሰልቱ ልትአመር። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና፣ እግለ ሰዓት እለ ለአዳሌናሁ አኽባር ዲብላ ታምም ሀላ። ምስለ ታርፈ ለበራምጃት ምሴት በኪተት።